Mpơl rup ndrôm samƀŭt ta bơh nau Brah Ndu ngơi, ntơm Brah Ndu rhăk njêng trôk jêh ri neh ntu ma lĕ rngôch mpô mpa. Tâm ndrôm samƀŭt Nau Ntơm kô̆ 1 trong 1, aơ jêng Brah Ndu nơm ntơm rhăk njêng trôk neh ntu. Bơh kơi aơ he kăp uănh đŏng nau gâp mpơl rup tâm video phim jêh aơ. Khân may kăp uănh jêh ta nơh he lŏ kăp uănh đŏng bơh kơi aơ. Ta jêng he ntơm uănh nau Brah Ndu ngơi, ndrôm samƀŭt Nau Ntơm kô̆ 1 trong 1, ta jêng nau păng nkoch bri. Ntơm saơm Brah Ndu rhăk njêng trôk neh ntu dŭt ueh. Jêh ri nây jêng tâm rơh năm ntơm tal nguay, rơh tal nguay. Brah Ndu uănh nau nây jêng dŭt ueh. Brah Ndu njêng bơh ntơm năm tal nguay. Nar 1 tâm khay 1. Bơh ntơm năm nây Brah Ndu rhăk njêng bơh nar nguay tât nar prao, nar pơh jêng nar rlu Brah Ndu prăp yơk ma Brah Ndu nơm. Yor ri păng lah gâp njêng trôk neh ntu aơ jêng ueh. Bai ndơ Brah Ndu nơm hŏ ŭch njêng jêh. Ma lĕ rngôch ndơ kalơ trôk geh mănh, khay, nar, ăp ntil ta neh ntu jêng neh, si gle, mpô mpa, dak mƀŭt ndrel ma kon bunuyh, Brah Ndu njêng uănh jêng ueh, he saơ. Jêh ri tâm mông nar tal nguay Brah Ndu păng hŏ njêng ring. Yor ri păng lah mông nar gâp ăn aơ jêng bơh ntơm saơm, gay ma khân may gĭt mbên uănh trôk jêh ri neh ntu jêh ri tâm kon bunuyh, yăn khay nar, yor ri bu nkra nar aơ. Măt nar, măt khay, jêh mănh, play neh, jêng bu ndĕch ma mông. Mông aơ tâm nđĭt he uănh nar aơ păng ndĕch, vêr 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 vêr, jêh tât tâm 12 mông, tât tâm 6 mông, tât tâm 12 mông tay. Yor ri he nar aơ gŭ tâm nar dăch mông 12, jêh tâm klang bôk nar. Nar Kôranh Brah ton gâp mra lŏ plơ̆ văch. Yor ri tâm nau he gŭ njrăng. Păng ngơi rblang lĕ rngôch tâm ndrôm samƀŭt bơh Nau Ntơm kô̆ 1 trong 1. Ndrôm samƀŭt Nau Ngluh kô̆ 1 trong 1. Ndrôm samƀŭt Kan Hađăch kô̆ 1 trong 1. Ndrôm samƀŭt Nau Mprơ Ơm kô̆ 1 trong 1 tât lĕ trong. Ndrôm samƀŭt tâm Mathiơ Brah Yêsu nau trŭnh ta neh ntu aơ. Ndrôm samƀŭt Luk, Yôhan, ndrôm samƀŭt Nau Tâm Mpơl nglĕ dŭt neh ntu. Ŭnh mra sa, Brah Ndu mra sur play neh, he saơ rup aơ. Yor ri păng ăn geh mông, geh nar, geh yăn, khay, blau he mbên uănh neh ntu aơ. Jêh ri tâm lĕ rngôch ndơ Brah Ndu păng hŏ mpơl kloh rah vah jêh. Tâm rnôk năm Brah Ndu ntơm njêng trôk neh ntu he uănh păng dŭt ueh. Mâu hŏ geh yơh du ntil ôh, mâu hŏ geh nau ŭnh sa, mâu hŏ geh dak băm ôh. Tât nau tih kon bunuyh gŭ ta neh ntu. Ndrel brah mhĭk bơh mông nây nau tih. He saơ du n'gâng tơm si aơ play nau tih. Yor Brah Ndu hŏ buay ma Ađam Êva, khân păng srôih uănh tâm nau njêng ndơ nây jêng dŭt ueh Brah Ndu buay. Khân may lơi chŏk lơi sa ôh play nau rêh, play nau khĭt. Khân may gĭt năl nau tih jêh ri nau di. Mông nây brah mhĭk jêh ri păng hăn ndơm ma Ađam Êva, păng mâu hôm iăt bâr Brah Ndu ôh. Yor ri păng lah ta ntŭk kon bunuyh gŭ ta nây gâp hăn ndơm. May hŏ tâm rlăng đah gâp bơh kăl e nơh. Yor ri brah mhĭk păng lah ma Brah Ndu. Yor ri păng lah gâp hăn ndơm kon bunuyh ƀăt. A tu kon bunuyh may hŏ njêng jêh. Mông nây yơh jêng lah brah mhĭk jêh hăn ndơm kon bunuyh jêng dôm he tât geh nau tih. Tât geh nau tâm lơh tâm sreh. Yor ma brah mhĭk păng trŭnh ta neh ntu aơ. Nau mhĭk chiă uănh ma neh ntu aơ. Dôm tât ma he nar aơ. Saơm nơh tâm lơh Brah Ndu đah brah mhĭk Lucifer păng gŭ tâm ƀon ueh. Yor ri brah mhĭk păng ŭch gay ma rlau lơn ma Brah Ndu, Brah Ndu nglơ̆ păng gŭ lam neh ntu. Yor ri nau tâm lơh tâm sreh, nau ji kloh ji ngot ji hir, nau tâm pit bri dak, nau ji tâm ntŭng nglĕnh tâm jrel oh ma nô, kônh ma va, ur ma sai oh ma kon. Yor ri nau bơh ma Kain đah Aƀel aơ, bơh ma nau tih nau nê, brah mhĭk ndơm nau nê yơh jêng nau yơh lah jêh. Yor nau tih nê yơh nau gâp tâm rmal neh ntu aơ ma dak ta rơh Nôê aơ he saơ. Brah Ndu lah gâp tâm rmal nau tih brah mhĭk ndơm kon bunuyh, ăn khân păng gĭt băt nau khât nây jêng ma lĕ rngôch mpô mpa. Ri Brah Ndu lah: May mra nkra kŏmpăn gay ma rklaih rnăk may jêh ri mpô mpa aơ. Jêh ri may nchih nau may hŏ saơ jêh, gâp ngơi đah may, may iôt rai đăng tât kon sau se may bơh kơi đăng. Aơ jêng tâm rơh Nôê. Brah Ndu păng mra nkra nau ma dak jêh gay ma khât nau tih nây. Ta lah hŏ bĭk rơ̆ tay bơh nau nây, mâm Brah Ndu ăn đăng ma khân păng, tât bĭk rơ̆ âk tay tât ma Abraham, jêh tât ma Môis. Môis aơ he saơ rup jêng Brah Ndu tâm mpơl păng ma ŭnh tâm rlau bri, păng lah: May jêng dơi tâm rklaih ma phung ƀon lan may jêng dĭk ma n'gor Êjip. May lu du tă bơh ntŭk a, may mhôm gŭ ôh ndrel ma Êjip, may plơ̆ sĭt ntŭk bri tơm, gâp hŏ ăn jêh ma khân may. Yor ri Môis păng mbruh ƀon lan nây hăn tâm bri rdah. Ta nây jêng nôk Brah Ndu ăn 10 tel nau vay khân păng gay ma răk nau vay prăp, mhôm yơk ma brah mhĭk, mhôm yơk brah êng, mhôm yơk tâm 10 tel nau vay aơ. Aơ he saơ tâm samƀŭt nau Brah Ndu nchih ăn ma Môis, kăl e nơh khân păng hôm rai tât ma he nar aơ. Yor ri Brah Ndu păng buay nau tih mhĭk nây gay ma he kon bunuyh der. Ri Kôranh Brah lah: Gâp lŏ trŭnh ta neh ntu a đăng, njêng kon brah săk jăn gâp jêng kon bunuyh gay gŭ ndrel ma khân may. Ntŭk gâp gŭ khân may gŭ, ntŭk khân may hăn, khân may hăn lĕ. Ri nau Yêsu lah tâm ndu sŭt Yôhan kô 1 trong 14 păng hŏ nguay tâm trôk lĕ. Brah Ndu păng ăn lĕ nau nây jêng ueh, nau ntĭm nti, nau mbơh, nau mhe mhan ueh, jêh nau ƀư brah ma Brah Ndu, ma Brah Yêsu Krist. Yor ri păng lah gâp jêng du huê nơm biăp ueh. Nâm bu jan ma mham Abraham kăl e păng ƀư brah ma biăp. Nar aơ gâp ƀư brah ma săk jăn gâp ma Brah Yêsu Krist khât ta si tâm rkăng yor nau tih. Yor ri Kôranh Brah lah ma Ađam, Êva, yor bơh Êva a yơh nau tih păng sa play khih. Bơh nau tih nây ntrao tât nar aơ, gâp ăn gay ma rklaih nau tih khân may tă bơh neh ntu brah mhĭk ndơm khân may bơh kăl e. Yor ri gay ma khân may chroh ma Brah Ndu Yêsu Krist kon khât ta si tâm rkăng. Jêh ri ma Brah Huêng Ueh, pe brah nây jêng brah nguay, mhôm geh brah ôh khân may yơk mbah. Ri gâp njêng trôk neh ntu kon bunuyh gay ma ueh măt, ueh uănh ndơ khân may gŭ rêh tâm ăp nar mâu mpưt kƀah ôh. Ndôh ndơ gâp hŏ ăn siăm bơh u che Ađam Êva tât ma nar aơ, gâp hôm măt, hôm rŏng, hôm yô̆ ma khân may. Ri khân may mâu tông bâr yơk ma Brah Ndu. Nar aơ gâp lŏ ăn đăng nau mbên têh ma khân may gay gĭt gŭ njrăng tâm nau mbơh sơm, nau klach yơk ma Brah Ndu, jêh ri nau tâm rnê, nau mhôm jan brah êng ta ôh. Kôranh Brah lah gâp njêng khân may gay ma ueh yơk ma Brah Ndu, lĕ khân may yơk ma brah êng ôh. Gâp jêng Brah Ndu khân may bơh Abraham, tât Môis, tât ma che khân may Đavid, tât ma Brah Yêsu nơm trŭnh ta neh ntu a jêng gâp ƀư brah ma săk jăn gâp ma mham khân may, gay ma khân may kah gĭt ma gâp ƀa ƀơ. Jêh ri nau Kôranh Brah Yêsu păng ngơi nau nây gay ma srah ma he chroh nar aơ. Nar aơ he hôm kăp gân tâm nar n'glĕ dŭt aơ. He mâu gĭt ôh mong nar Kôranh Brah lah. Gâp mra văch ma neh ntu aơ bơh ntơm saơm tât ma nar aơ. Jêh ri gâp mra phat dôih neh ntu bunuyh ndrel brah mhĭk. Ri lah ueh Brah Ndu tâm nau Brah Ndu ngơi aơ Păng ba kloh rau ma may lah ueh. Lĕ rngôch khân may kăp uănh tâm nau Păng ngơi aơ. Păng lah gâp jêng Brah Ndu khân may, du nar bơh kơi gâp văch ma nau brah gâp. Tăng bâr gâp ôh nŭng tâm puăn njônh, phung brah huêng ueh tông bar Brah Ndu nơm. Nkhŭt kachok tâm pŏk kachok ta neh ntu, nau mbên tât geh. Ăn khân may gĭt uănh nau aơ, yor ri nar aơ he saơ trôk neh ntu ŭnh mra sa n'hôl tă bơh trôm dâng neh mra bunuyh mâu dơi tŏ mâu dơi êrao. Yor ri he nar aơ gŭ njrăng tâm nau he mbơh sơm. Dăn Brah Ndu kơl nau rêh jêng he hôm gŭ rêh nar aơ. He saơ ueh măng aơ nau lư n'gar, nau saơ pa măt, nau khât rêh bu nơm chroh ma amoh ma nau mbơh sơm, rnơm ma gâp Păng mra geh nau tâm rklaih ngăn. Mâu lah nđâp rnglay săk Păng, mâu lah nđâp tâm huêng Păng tâm ban nây. Yor ri nau Kôranh Brah ton. Ăn ma huêng khân may, nđâp khân may khât kađô lĕ mra lŏ dâk rêh đŏng, nau Kôranh Brah ton. Yor nây jêng nau he saơ tâm ndrôm samƀŭt Nau Mpơl kô̆ nguay trong nguay tât lĕ trong, he uănh tâm ntŭk nau Păng ton du nar kandơ̆. Lĕ rngôch ndơ ta neh ntu, bunuyh bunun sĭm och broch klâng mra dơn nau tâm rmal. Ŭnh mra su ma khân păng. Ŭnh nây tơ su lĕ rngôch. Păng mâu ăn n'hôm klen du ntil ôh. Kăl e nơh gâp hŏ njêng jêh trôk neh ntu aơ jêng dŭt ueh. Mâu hŏ geh du ntil nau tih. Yor ri khân may hôm kăp gân nau phat dôih Kôranh Brah. Neh ntu kon bunuyh gŭ tâm ti gâp. Gâp mra gưt gai nar khay mănh neh ntu aơ. Moh mra jêng, khân may hŏ gĭt jêh. Yor ri gâp ăn mpơl nau brah gâp ma khân may gĭt uănh, kalơ trôk tâm dâng neh, moh nau mbên tât. Yor ri ăn khân may srôih tâm nau rƀŭn mbơh sơm, nđâp du huê bar hê kroi lĕ, ta ntŭk khân may gŭ nau rnơm mbơh sơm khân may ma Brah Ndu. Nê jêng nau Yêsu ton. Lĕ ndơ aơ gŭ tâm ti Brah Ndu nơm njêng, gŭ tâm ti nơm pah kan trôk nar neh ntu neh ŭnh. Jêh ta nây Brah Ndu lah. Yor ri tâm nau Brah Ndu ngơi tâm ndrôm samƀŭt Nau Mpơl kô̆ nguay trong nguay tât lĕ trong. Aơ he saơ trôk nar neh ntu mâm mra he saơ ta. Jêng ntơm n'hôl ŭnh luh bơh neh. Jêh ri nar khay mra tŭp ngo charai mănh mbing, păng mâu hôm geh nau ueh ôh. Brah Ndu khôl nơm tă bơh mbung nau brah păng. Ta nây yơh nau Kôranh Brah mra rmal neh ntu nar aơ. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch, phung he kăp uănh nau aơ ma lĕ rngôch, lah ueh lĕ rngôch. Du nar kandơ̆ Brah Ndu mra rgum lĕ rngôch. Kon bunuyh gŭ rêh ndrel mpông nơm, bu nơm nuih n'hâm kloh, jêh ri nuih n'hâm sŏng rêh tâm ƀon ueh Brah Ndu nơm ƀaƀơ n'ho ro. Bu nơm tih mhĭk, Brah Ndu mra nglơ̆ khân păng hăn tâm ntŭk n'gar ŭnh hit ndrel brah mhĭk. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch, tâm ndrôm samƀŭt nau Brah Ndu ngơi aơ. Lĕ rngôch nơh aơ tâm ti Brah Ndu nơm iôt, he mâu hôm geh nau dơi ôh. Yor ri tâm nar nglĕ dŭt aơ, ăp ngăn nau geh mbên tât, he saơ nar aơ. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch, phung he kăp iăt kăp uănh nau gâp nkoch bri aơ, lah ueh lĕ rngôch. Amen.